Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, ka na dau rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale ga ena FBC TV. Me vaka ni o ni duavata tale tiko mai ena dua tale na iwase ni gauna ena macawa oqo. Au vakavinavinaka tiko ena noda gauna ni tiko rawa na vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu, ka rawa ni na mai rogoci tiko na veitalanoa ena ulutaga ka kau tiko mai ena matabose se na isoqosoqo, ka rawa ni da na duavata tiko yani kina ena noda gauna oqo. Sa kidavaka na vakailesilesi, Lavinia Tuitabu, ni sa bula vinaka. Vinaka, bula vinaka. Au na vakabula tale ga vei kemuni na itokani vamarama na vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka qo, vakanuinui ni na qaravi vinaka tiko na itavi ena noda vuvale, ka vaka tale ga kina vei kemuni na turaga. Kila ni so vei kemuni na turaga sa tokona sara tiko vakalevu na veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Au vakabula tale tiko ga vei kemuni na gauna vinaka qo. Vinaka Lavinia, ena itekivu ni yabaki, kila ni dau tiko na kena tekivutaki tu na yabaki kei na veitalanoa. Da sa mai donumaka tale oqo na veimama ni yabaki. A vula o June ni da sa vakarau donumaka, ka tu vata kei na veitukutuku e dau ciqomi ena nomudou valenivolavola, ka dau raica tale ga kina na veika e tu se ulutaga cava e kau tiko mai me daru na mai veitalanoa kina, ka rawa tale ni ra qai vakatataro tiko mai kina na wekada era duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Vinaka, ena ulutaga ga au na gadreva me daru na veitalanoataka, kila na veimarama ra gole tiko yani na valenivolavola. Levu vei ira na marama ra gole tiko yani na valenivolavola era kauta tiko ga yani na kena yaco tiko na itovo kaukaua vei ira ena loma ni vuvale. Levu vei ira era moku, levu vei ira era na vosa, dua na ka na bibi ni vosa, na kena mosi tiko na vosa. Ra qai raica vata tale tiko ga ni so vei ira na marama era gole tiko yani qo, e yabaki taucoko ni nodra vakawati era lako curuma tiko kina na itovo qo ena nodra loma ni vuvale. Era sa saga duadua tiko me ra saga, me ra walia, me saga dua na gaunisala me muduki kina. Sa sega ni rawa. Sa ra tekivu me ra sa vaqara so na veisala eso e rawa ni ra vukei kina, me rawa ni ra vukei, me sa tarovi me muduki na kena yaco tiko na itovo kaukaua se na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Au kila ni dau tiko tale ga na veitukutuku e dau ciqomi, se da rawa ni kaya na veikudru se veikisi e dau ciqomi ena nomudou valenivolavola. Dou raica ni qo e levu cake tiko ga na kisi e ciqomi tiko vei kemudou? Ka dina taucoko na, au rawa ni tukuna rawa ni dua na siga ena tiko na lima kei na ono na marama era gole tiko yani na valenivolavola, ko era lako curuma tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. E wasewase tiko ya, era na lima au tukuna ya, e rawa ni ra qai gole mai vakadua ena valenivolavola me ra mai tukuna se ra mai wasea na veika era lako curuma. Sega ni oka kina o ira era sa lako wasoma tiko mai. So era sa lako mai vakarua, so era lako mai vakatolu, ena kena nodra lako mai na imatai ni gauna sa qai ra mai veitalanoataki so na gaunisala e rawa ni ra muria, ko era sa qai lesu tale tiko mai kina me ra mai tomani na nodra vukei ena veisala eso era sa digitaka me ra vukei kina. Vinaka Lavinia, ena vuku tiko ga ni au kaya tiko ni na itekivu ni gauna oqo sa da mai tiko ena veimama ni yabaki. Ka dua na tikina oqo ka na kena raici lesu ga ena loma ni vula ono sa oti qo, na loma ni yabaki oqo. O sa vakaraitaka oqori ni tubu tiko ga, ka ra vovou tale ga na kisi era yaco mai. Kena ibalebale na itovo oqo e yaco tiko ga na gauna oqo. E yaco tiko ga na, qo ira ra lako rawa mai. Keitou kila ni levu vei ira na marama era se vesuki tiko ga qo ena nodra loma ni vuvale. Vesuki tiko na nodra loma ni tikotiko. Da vakadinadinataka ni levu vei ira na marama era, e tu na ka era vesuki tu kina, era dredre kina vei ira me ra cavuikalawa. Kila ni so era tukuna tiko ni dua na ivesu, keda ivesu levu o ira na luveda. Ia, eda qai nanuma tiko ni yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale, o ira na gone qo era sarava vakavinaka sara tiko ga na ka e yaco tiko ena loma ni vuvale. E sa kena gauna me da veitalanoataka, sa kena gauna me da cavuikalawa, me da muduka kina, baleta ni da laurai vata tiko vei ira na marama ra gole tiko yani qo na valenivolavola. So vei ira na marama o ira na gone sa ra tu cake me ra sa saqati ira na tamadra ena kena yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Vica na marama era gole tiko yani era kaya ni sa ra veitaratara sara o ira na luvedra gone tagane kei ira na tamadra. So vei ira na gone sa taura sara mai na isele, era sa bolei ira kina na tamadra. E sa qai nodra itavi tale na tina na tataro, na nodra vinakata me kua ni yaco e dua na ka. Ia qai, era mai kaya tiko ga na tina, era vakadeitaka tiko ga vei ira na luvedra, qo na tamamu, e sega ni dodonu mo cakava kina na itovo qo. Ia, meda qai nanumi ira tiko na luveda. Da qai nanuma tiko ira na gone, ke sa so vei ira na gone sa cavuikalawa, au kila ni sa tiko kina vei keda na tina, sa dodonu meda cavuikalawa, meda saga me muduki na itovo kaukaua qo, se na kena yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakanananu vei kemuni na wekada ni duavata tiko mai qo. Sa dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Kevaka o ni gadreva mo ni na wasea tiko mai, e dau dredre na noda dau wasea na veidraki ni bula qo baleta so na gauna eda vakarerei. Vei ira na marama era duavata tiko mai na noda gauna qo, e dau vakarerei nodra bula me ra kakua ni dalaga se tukuna e dua na ka me baleta na leqa era tarai tu. Ka dina taucoko na ni keitou raica na vei ira na marama ra gole tiko mai na vale ni volavola. So vei ira na marama ni keitou dabe mada ga me keitou veitalanoa, dua na ka era dau taroga, na itukutuku mai wasea qo e vakacava, o cei tale ena kila? Era dau saga me ra vakadeitaki rawa me keitou tukuna vei ira, sega, na tukutuku qo e maroroi, ena yaco tiko ga i ke. Sa na qai rawa ni ra doudou me ra tukuna na ka era lako curuma. Kila ni dua na marama gole tiko mai na vale ni volavola, e gole mai ni curu mai na vale ni volavola, keitou nanuma ga ni dua vei ira na Muslim na nona vunitaka kece tu mai na matana. Ni sa mai caka keitou qai raica ni marama iTaukei, e nona rerevaka sara tiko ga me kua ni dua vei ira na weka i watina, se me watina mada ga me raica ni o koya e gole mai ena vale ni volavola. E ka dina taucoko na ka au tukuna tiko ni so vei ira era vakarerei tu ga, ke o na cakava qo, o na cakava qo. Ia, sa ra tukuna, kevaka o sa moku qo, kevaka o na tukutuku, ena lailai ena moku qo. O cei tale me na qai doudou me na tukuna. Ia, au kila ni vei keda na marama eda lako curuma, dredre ni mada ga ni da dau wasea vei ira na noda itubutubu ena noda loma ni vuvale, vei ira na tamada, na tinada. E dredre tu, baleta tale beka ga na so na rai e dau tukuni tu, kevaka o rau sa kila rau na itubutubu, dau vuqa na gauna qai dau tukuni mai, qori na nomu digidigi, qori na ka iko vinakata. Vinaka Lavinia. Daru na qai goleva tale na veitikina qori. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Io, vei keda vaki tale tiko ena gauna vakarautaki ni Vakekeli, vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai. Dolavi tale tiko ga na talevoni, kevaka ni tiko na nomuni vakatataro, veika o ni via wasea, rawa ni na vakadewataki tiko mai. Vakaleleka toka ga mai ena vuku ni noda vulagi kevaka o ni na via vakatataro tiko ga mai ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Hello. Ni sa bula. Ia, ni bula vinaka. Au marautaka na itukutuku e yaco ena siga levu nikua. Baleta e dua na leqa au a raica ena noa. Au sa wawa basi tu meu gole mai Lautoka. Qo i Lautoka au vosoti kina oqo. Au sotava e dua na marama. Na kena yaco e nodratou loma ni vale na leqa. Sa lai tini sara vua na ovisa. Au kerekere ga vua na marama vulagi dokai ena yakavi nikua. Kevaka e rawa ni yaco dua na ka me na ka veivakacounsellingtaki na loma ni veikoro. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni itukutuku, au kila ni Lavinia, dou sa vakayacora tiko na vuli ena kena qaravi na veikoro, rawa mada ni dua na veivakadeitaki mai vua na nodaru itokani qo e qiri tiko mai yani mai Sasavara. Vinaka, na vuli sa vakayacori tiko na veikoro, ia, me lako mai vei ira na nodra gadreva me caka na vuli, e. Mai na veika mada ga keitou raica rawa ena veikoro keitou gole kina, me vaka daru vakaraitaka tiko ni dau dredre vei ira na marama era wasea na veika ra lako curuma, e. Kila ni keitou vakadinadinataka ni gauna e caka tiko kina na vuli vei ira na marama, levu vei ira era sa nodra cakacaka tiko ga na tagi, ia ni keitou tukuna vei ira, keitou sa tiko qo, sa rawa ni o ni gole mai, ni mai wasea na veika o ni lako curuma, ia dau dredre. E dredre vei ira, keitou dua tale na kena tukutukuni, keitou tukuna vei ira, e rawa ni o vuni mai kevaka o sega ni vinakata me dua me raica. Kevaka ni keitou sa dau lai moce tiko rua tolu na bogi, e dau dredre ga, Nai. Kila ni dau dredre ni vei ira na marama me ra mai tukuna na veika ra lako curuma. Koya sa dau tiko kina na veivakauqeti, keitou sa dau solia tiko ga vei ira na naba. Kevaka e dredre ni o gole mai qo, ia qo na neitou naba ni valenivolavola, rawa ni o na veitaratara yani kina kevaka o vinakata me dua mo drau veitalanoa. Ia na caka vuli, na caka vuli, sa ra gole tiko mai e so na veimarama era qiri mai ena veivanua keitou sa caka vuli kina. Vakavinavinakataki tale tiko ga vei ira na so na turaga era sa veitokoni tale tiko ga ena kena sagai me muduki na nodra vukei ira tale tiko ga na marama, soli tiko vei ira na naba ni talevoni. So ra solia sara vei ira na talevoni ena nodra veivukei tiko ga me ra qiri mai ena vuku ni veika ra lako curuma tiko ena nodra loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena ciqomi tu ena noda gauna oqo, sa dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada, ena vuku tiko ga ni bula sa bulataki tu ena gauna oqo. Au vakavinavinaka ni sa kau cake tiko ena, ni qai ratou dabe na lewe ni noda palimedi, noda matanitu. Kau cake tiko mai kina na vakanananu oqo, na kena dau vakayacori tu na itovo lolovira vei ira na marama, ka tarai ira sara tale tu ga na gone. Kevaka eda kaya ni vakamavoataki o tina, ke tu na gone, era mavoa tale ga na gone. Ka dina, Nai, era mavoa tale ga na gone. Ira na gone dau ra sega ni rawa vei ira me ra raici keda na tina ni da tagi. So ni da tagi, era na tagi tale ga o ira na gone. E so vei ira na gone era, baleta ga ni ra sega ni tu vei ira dua na kaukauwa me ra vorata lesu kina na veika e vakayacori. E so vei ira era tagi ga, era na galu tiko ga, ia qai ka eda rawa ni tukuna ni vakaloloma kina, e tiko na veika, na kena revurevu vei ira tale ga na gone. Vei ira na gone, e so era qai dau lai laurai mai koronivuli ni malumalumu na nodra rawa ka vakavuli. So era laurai ni ra lai wadrawadra balavu voli ga. E so era lai vakaraitaka tale ga na veika era raica tiko ena loma ni vuvale. So na nodra itovo sa duatani, sa ra lai vakayacora e so na itovo kaukauwa, sa ra lai vakaraitaka sara mada ga tale ga e koronivuli. Ia so vei ira na gone, e duidui na veika ra lako curuma o ira na gone, na kena revurevu vei ira. E so vei ira na gone, era saga me ra veisautaka na draki ni bula ra lako curuma na nodra vuvale. So era saga sara vakaukauwa na ka era raica me ra yaco, me ra kua ni vakayacora o ira. Eda qai raica e so tale ga vei ira na gone, era sasaga sara vakaukauwa me ra saga me ra rawata tale ga na nodra bula, na nodra vuli mai na veika dredre era lako curuma na loma ni vuvale. Ia da qai raica tale ga ni, ia vei ira na tagane, ia e tiko tale ga na kena revurevu da qai raica tiko vei ira na gone yalewa. Vei ira na yalewa da qai raica tiko ni kevaka sa da na vosota tiko o keda na marama tina, ko na vosota vata ya sa na tiko tale ga vei ira na luveda gone yalewa. Au nanuma sara dua na marama gole yani na valenivolavola, na luvena tagane sa tukuna vaqo vei koya, na cava tale o se vosota tiko? Cava tale o se vosota tiko, ni o se bula, se tiko vei iko na icegu ni bula, vinaka cake me datou sa vagalala. Ia na luvena yalewa qai tukuna vaqo vei tinana, solia tale mada e dua tale na chance. Solia tale mada me rawa ni, ia, sa tiko vei koya na yalo ni vosota vua na gone yalewa oqo. Au sa qai tukuna vaqo vua na marama oqo, e dua na ka sa tiko na yalo ni vosota vua na luvemu gone yalewa. Ia vakacava ke qai lai vakawati na luvemu gone yalewa, qai lai sotava e dua na tagane se vinaka cake na tamamudou? Vanua sara ga ya sa qai vaka me rai kina o tina ni gone, sa qai raica kina o koya, dua na ka na nona mai tagi. Sa levu mada ga na sala sa saga duadua o koya me saga me vavinakataki na bula ni vuvale, sa sega ni rawa. Baleta na nona veisau e dua na tagane, e tiko sara ga vei koya na digidigi. Tiko vei koya na digidigi. O kila vei ira na marama ra lako tiko yani qo na valenivolavola, era, me vaka au sa tukuna oti, sa ra saga, sa sega ni rawa. Ia tagane ke vinakata me veisau, o koya ga me na veisautaki koya. Qai kena karua, vei keda na marama, o keda tale ga me da veisautaki keda tale ga. Sa levu na gauna da vakamumuri tu ga. Ka vinaka na vakamumuri, e dua na yasana e ca. Baleta kevaka eda lako curuma tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale, e sega ni dua na ka da cakava kina, kena ibalebale keda sa vakamuria tale tiko ga me yaco tiko ga vei keda na itovo ya. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu na nomuni dua vata mai na wekada, 3220900 kei na 7732901. Naba ni talevoni ka rawa ni da na veitalanoataka kina na ulutaga bibi qo, sa i koya na kena dau yaco na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Dua mada noda cegu ena gauna ni va. Ni sa veikidavaki tiko ena noda gauna vakarautaki oqo, vakavinavinaka vakalevu na ciqomi toka ni vakanananu kei na itukutuku. Dua na ka na levu ni talanoa e rawa ni o na talanoataka ena gauna oqo mai na veikisi e dau ciqomi. Ka dina, Nai. Kila ni keitou dau lako mai me vakaitavi na, vaka na itavi nikua. Keitou sa kila vinaka tiko na veika era lako curuma na marama, na veika e kau yani ena vale ni volavola. Sega ni ka keitou lai rogoca mai tautuba, na ka sara ga e kau yani vei keitou ena loma ni vale ni volavola. Kila ni vei ira na marama ra gole yani, dua na ka na nodra lai mosita tiko e so vei ira, dau tukuna vaqo, duatani na ka au lako curuma na imatai ni gauna, gauna ni bula ni vaka, tekivu ni bula ni vakawati, au sa lai tiko, au sa qai raica ni vaka me, me sa duatani, da qai raica tale ga ni na gauna me sa tekivu me yaco kina na imoku, vaka sa matau, e. Sa matau, e, sa da qai raica tale ga vei ira na marama e vakadinadinataki ena veika ra lako curuma, ni sa tekivu tale ga me tarabi mai na mavoa. Qai da raici ira vata na bukete. So vei ira na marama era bukete, era lako curuma tale tiko ga na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Au kila ni a vakayacori na 2010, 2011, e dua na vakasokumuni tukutuku, dua na vakadidike, a vakayacora na Fiji Women's Crisis Centre vata kei iratou na Bureau of Stats. E vakadinadinataki kina ni 15 na pasede vei ira na marama ko ra lako curuma tiko na veivakamavoataki era bukete. E laurai ni so vei ira oqo e laucaqe na ketedra, so vei ira e lauvacu na ketedra, ena gauna era bukete, era tiko bibi tiko kina. E so e laurai ni gauna era bukete kina, e lailai sobu vakalailai na kena yaco tiko na veivakamavoataki vei ira. Ia qai so era tukuna, e sega, e sa tautauvata vinaka sara ga na gauna era sega ni bukete kina kei na gauna era bukete kina, na kena yaco tiko vei ira na itovo kaukauwa. Vinaka vakalevu sara Lavinia, au vakavinavinaka tiko vei kemuni na dau vata tiko mai ena noda gauna oqo, sa dodonu meda na kauwai. Levu na gauna ena yasa sara ga ni noda itikotiko, noda vale, e yaco tiko kina na veivakamavoataki. Ka levu na gauna eda dau kaya oqori e nodrau. Ia au dau vakavinavinaka ni dau ratou tiko na tabacakacaka ni ovisa, e dua na ka eratou dau vakaraitaka, sa i koya oya e noda sara tale ga. Mai na gauna oqo, na lawa e taurivaki ena gauna oqo, rawa mada ni dua na kena ivakamacala. Ka dina, Nai. Na keda raica vata na yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale, e vaka tale ga ni yaco tiko na butako, yaco tiko na laba, e voroki tiko kina na lawa ni noda matanitu. Ia qai laurai ni vuqa na gauna keda qai raica tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale ni dodonu me nodrau ga o rau e veimoku tiko. Ia da qai nanuma tiko, e dua ga na bula. Sa yali na bula oqori, sa sega tale ni rawa ni veisosomitaka tale vata kei na, se dua mada ga e vakamavoataki na yagona, e lauta, se vakamai, ena sega ni rawa ni veisosomitaki tale kei na dua na tiki ni yago vou me tautauvata ga kei na yago vata ya, e. Ka dina, e cala vakalawa, e sega ni dodonu me yaco tiko, e sa tiko kina na noda itavi, eda qai raica vata tale ga vei so na marama e sa mai vakaleqai na nodra bula ena vuku ni kena yaco tiko na veivakamavoataki, ko da raica koya tukuni yaco mai na dera. Era rai tu ga, e yaco kina na mate. Sa tiko kina na noda itavi, sa tiko kina na noda itavi o keda na lewe ni vanua, meda dau tarova kevaka e yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Na tikina au vakasamataka tiko vei kemuni na dau vata mai ena noda gauna oqo, sa dola tiko na talevoni, kevaka ni gadreva mo ni na wasea tiko mai na veivakanananu eso e rawa ni da na vukea kina na leqa oqo. Kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli, na daku na wekada. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Na nodra bula na turaga, ena vuku ni bula eda dau kaya ni ra kaukauwa tiko ga ena vuqa na gauna, ni vosota na turaga. Qo ena vuku ni rai mai na bula ni marama kei na turaga. Ra dau boletaka ni o ira ga. Nodra vakamau. Qo e dua na vakanananu e dau tiko vei ira ka dodonu meda na veivukei kina. Me baleta na tikina qo. Ka dina, na, o kila ni kena yaco tiko na itovo kaukaua qo vei keda na marama. Baleta sara ga na nodra sakitaka tiko beka tale ga na nodra kaukaua, era kaya tiko ni o ira na tagane. E dua na ka e sa dodonu meda veisautaka na rai ya. Ni tukuni tiko ni o ira na tagane, e rawa ni ra cakava ga na ka era via cakava vei keda, sa da vakamautaki, e vaka o keda sa da nodra, sa qai tiko tale ga vei ira na vakanananu ya, ka ga au via cakava, au cakava, na gauna cava ga au via cakava kina, au na cakava tale ga, au na cakava vei koya na ka ga au vinakata meu cakava. Au kila ni sa dodonu meda veisautaka na rai ya. Meda raici rau qo ni rau sa tautauvata ga. E tautauvata vinaka sara ga na yalewa kei na tagane. Au kila ni keitou dau lai caka voli, na gauna me keitou lai caka voli kina, e levu vei ira na tagane era sa tokona. Baleta ni so na gauna, era tukuna ni kevaka eda veirogorogoci o keda qo. Au kila ni dau tukuni tu vei keda na marama, o iko na yalewa. Vuqa na gauna e qai via vosa cake na yalewa, sa tukuni tu ga vei iko, o iko na yalewa, o iko dodonu mo vakarorogo. Ia na qai vinaka cake, na qai vinaka vakacava na bula ni vuvale. Au kila ni gauna e raici sobu tu kina vaya na yalewa, na ka kece ga ena raici sobu kina, vaka me sa vakarawa ni ka, na ka ca kece ga na rawa ni tukuni vei koya. Au rawa ni vakadinadinataka, kevaka beka eda veisautaka wale ga na noda rai vei ira na marama, me vaka ga vei kemuni na turaga, ke o ni raici ira na marama, e vaka ga o raici iko tiko ga vakataki iko. Au kila ni da na rawa ni veisautaka, se da rawa sara ga ni da muduka na kena yaco tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara, Lavinia, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, sa bula vinaka, Adi Wale. Ko mai Savusavu, e? Dou bula vinaka mai na Savusavu. Ko na ulutaga, sa dua na ka na kena mosi vei au. Da na ivarau qori au sini dau vailoro ya, e. Ia sa mai yali na noqu lewe ni vale. Na loma ni vica na vula sa oti. Keirau dau veilomani vinaka sara. E dua na malumalumu e basika na loma ni vale. Na neirau veimaliwai, keirau dau dabe vata veitalanoa. Me rawa ni mau raica tale kina na veika e tiko. Au vakavinavinaka vakalevu na sigalevu nikua niu rogoca toka na ulutaga. Sa dua na ka na noqu vakarorogo toka. Na kena mosi vei au. Veika kece e dau yalo vei ira eso era dau cakava na ivarau qori. Au vakavinavinaka vakalevu ni basika e dua na ulutaga. Era rawa ni rogoca tale eso me veivukei kina. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni vakanananu ya vei iratou na wekadaru qiri tiko mai ya mai na Vualiku ena vuku ni e dua na turaga tama. Ka dina, Nai. Au kila ni vei ira na turaga era raici ira na watidra me vaka ga era raici ira, era dokai ira na watidra, o ira qo era veilomani vinaka ena nodra loma ni vuvale. Tou rawa ni vakadinadinataka vei ira na marama, kila era gole tiko yani na valenivolavola, so era tukuna ni e dau rogo ga vakalevu na loma ni vuvale ni dua na ka era via tukuna yani, tiko lo iko, iko na yalewa, e sega ni dua na ka iko lewa. Veitalia mada ga ke dua na ka dina e tukuni cake tiko yani. Kila e dua na marama tukuna o koya sa balavu qo na gauna ni tou vale sa kau yani na ka ni veivuke ni cagilaba, se dabe tu ga qo na vale. Se bera ga ni dua na ka e se caka kina. Sa kerekere cake tiko o koya vei tamadratou, cava na nomu rai, na nodatou tikotiko tou tiko kina qo, sa tu qori na vale, cava, sega ni cava ikalawa kina, me sagai, me vavinakataki na vale, qai lelevu tiko ira na gone, qai kena isau mai, cava o iko, iko na yalewa, iko tiko lo mo galu. Vinaka vakalevu. Sa vatu ya na draki ni bula ra lako curuma. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu Lavinia, vinaka vakalevu na nomuni duavata mai. Sa dola tu na talevoni, 3220900, kei na 7732901. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada ena noda gauna vakarautaki oqo. Dolavi tiko na talevoni 3220900 kei na 7732901. Ena ulutaga golevi tiko mai na Fiji Women's Crisis Centre. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka. Vei keda mada na iTaukei, e tu noda ivalavala vakavanua, ni sa dua na marama sa vakawatitaki e dua na vanua. Sa tu dua lako mai na wekana, na tamana, na gane, na novu gona. Lai dabe tu me sa qai sulu mai dua na gone marama lai tataunaki yani vakavanua. Sa qai dau tukuni tu na kena vosa. A nuitaka ni dua na maroroi koya, nona kana, nona viakana, nona tatou viakana vata. Na nona tagi, nona tatou tagi vata. Ia ni sa dau lia tale so na mataqali vakarau, e. Sa vinaka ni sa ratou rogoca ga na gane, na ratou gutuwa sara ga e nona vale, ratou liaki koya tale na watina gane, na ratou ya me kila vinaka me rawa ni tagi tale ga. A kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, ni bula vinaka. Gauna ni Vakekeli, dola tiko na talevoni 3220900, kei na 7732901, ena vuku ni nomuni rawa ni na vakadewataka toka mai na veiulutaga, ka tawana tiko na noda gauna oqo, Lavinia, ena vuku ni tukutuku mai vua na wekadaru ya. Vinaka. Kila ni dua na itukutuku e vakaraitaka tiko mai na wekada ya e ka dina taucoko. Kila ni so na gauna e so vei ira na marama era lai dinata sara ga na veika era tataunaki kina na gauna ni caka ni vakawati. Au nanuma sara dua na marama a gole tale ga yani na valenivolavola, qai tukuna o koya ni dua na ka na bula dredre e lako curuma na nona loma ni vuvale. E tekira na iseru na nona qavokavoka na watina. Levu na ka lelevu sara e vakayacora na watina. Sa lai yaco sara na nona qai lako yani o koya, na gauna sa davo bibi tiko kina na luvedrau, vakamavoataka tale ga na watina. Au sa qai lai raica vata, au raica na nona lai tagi tiko na marama oqo, vakalesu e lesu vei koya na veika e lako curuma na nona loma ni vuvale. Au sa qai tarogi koya, cava mada na vakawati tiko kina oqo? E cakacaka o koya, o tamadratou e sega ni cakacaka. Tarogi koya, na cava e vinaka tiko na vakawati oqo, se cava mada e vesuki iko tiko na loma ni vakawati oqo? Niu raica ni o koya ga e veivakani, o koya ga e saumi bili, o koya ga e veiqaravi tale tiko na gauna e tauvimate kina o tamadratou, na ka kece e cakava tiko na marama oqo. Qai kaya, cava mada e vesuki iko tiko? Oqo sa curu bibi toka na luvemudrau e valenibula. Sa qai tukuna va qo o koya, na irogorogo ni neitou vuvale. Na irogorogo oqo qai tukuna o koya ni o koya tataunaki vakavanua. Tataunaki vakavanua. Koya na irogorogo, koya na veitataunaki vakavanua ya, koya sa qai lai maroroya toka na marama oqo. Ia, au sa qai tarogi koya, i vei o na itubutubu turaga? Ko koya sa mate makawa sara. Au sa qai vakayagataka dua na taro meu kauta mai vakavoleka vei koya, tarogi koya, e vakacava mada ke toka na yasamu, ke na yasadaru oqo na tamamu? Na cava ena rawa ni tukuna o koya me na veika au mai tagicaka tiko oqo, ena ka au lako curuma tiko na nomu vuvale? Sa qai tukuna o koya, ke a tiko oqo o koya na nona mai rogoca na veika kece au lako curuma, sa na tukuna sara ga o koya meu sa tu cake sara ga, au sa lako i vale. Ia na veitalanoa ya vaka sa qai tukuna o koya, ia, baleta na nona qai lako tale tiko ga yani nai, sa tiko mai vale ni veivesu o tamadratou, se veivakarerei tiko ga mai, ni o na lako yani oqo, dou na qai lai raica na ca ni noqu tiko yani loma oqo. Koya sa veituyaki kina na marama oqo, sa vinaka ni keirau qai veitalanoa na siga ya. Sa tukuna o koya, sa kena irairai beka ga o yau meu sa biubiu. Meu sa biubiu ena vuku ni ka e lako curuma tiko, ratou sa mai lako curuma tale ga na gone, ratou na luvena. Ia, vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna vinaka oqo, kila na digidigi ni noda vakatulewa. Vuqa na gauna ira na luveda ra waraki keda tiko ga se na vakatulewa cava da na cakava me rawa ni ra sereki tale ga kina o ira. Ia na digidigi e tiko vei kedaru. Vuqa na gauna kedaru vesuki tale tiko ga na nodaru sega tiko ni vinakata me kua ni vakatamani. Ia, vakacava na nona tiko, e vakatamani tiko, e vakacava tiko na ka ra lako curuma tiko na gone. E so tale ga vei ira na marama era sa digitaka, e so vei ira era lako tale ga ni vale ni volavola, e keitou raica mai na gone ni vuli, era tukuna o ira, keimami sa mai qaravi ira duadua na luvei keimami. Sa sereki. Sa ra vuli na univesiti na gone. Ia sa, keimami sereki mai na bula vesuki, keimami vesuki tu kina e liu. Ia, na digidigi e nodaru tiko ga o kedaru na marama, kedaru vinakata me muduki, me daru kua ni lako curuma, me ra galala o ira na luvedaru. Ia na digidigi e toka sara tu ga na ligada. Vinaka vakalevu Lavinia. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Hello. Ni bula vinaka, nomuni cau. Au me vaka ira na luveda, ni sa levu na gauna ra raica o ira ni sa vakamavoataki. O yau e dua ga na luvequ sa taura vou. A kila tiko o koya ni dau mokuti vakalevu na neirau. Dua na siga sa qai via cakava o koya e dua na ka, qai rovi tarai tamana o koya. Rovi taratara sara ga. Qai tukuna o koya vei tamana, au sega tale vakadua ni vinakata meu raica na vakamavoa na kina. Au kaya ke ni oti vakadua i kea na ka dau cakava o tamana vei au. Au sega ni kaya qo mo vakavulici ira na luvena me ra na vakalesi kei tamadra. Au kaya mada na duidui ni veika sa cakava, e? Io. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau ya. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Au vakavinavinaka tiko vakalevu na program qo. But dua na tikina levu au vakasama tiko kina. Vakasama mada na turaga e dau vakayacora tiko na itovo qo me raica mada na luvena ni sa vakayacori tiko vua na itovo ya. Ena vinaka beka vua? E a noqu taro. Au bolei kemuni tiko na turaga ni dau vakayacora na itovo qo. O ira qori era sega ni luve ni dua na ka mate. Qori era luve ni Kalou. Sa dodonu mo lomani ira. A kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Levu na gauna o ira na luveda ni ra rai tiko na gauna sa ra lai yacova e dua na itaba ni yabaki ni bula. Na vanua ya sa so era dau via sauma lesu. Se me ra na loloma e tarai ira baleti ira na tina. Sega ni ra qai raica ga na gauna ya. Se dua na gauna balavu era curuma tu mai kina na tikina qo. Ka dina, na, au kila ni o keda sega ni dau vinakata me ra veitaratara o ira na luveda vata kei ira na tamadra. Keda dau tukuna gona, tamamu, e sega ni dodonu. E so vei keda sa lotu, sa tukuna sara so na tikina ni Vola Tabu mai na Vola Tabu. Vinaka Lavinia, daru na qai dewa ena vakanananu qori, dua mada na dacegu ena gauna ni va. Vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Ni otioti ni wasewase ni gauna vakarautaki ena macawa oqo, ka vulagi tiko kina Lavinia Tuitabu mai na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre. Lavinia, me rawa ga ni o qai tinia, au kila ni sa ra tiko na wekada era gadreva me ra wasea tiko mai na veitalanoa se na ulutaga oqo. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Vinaka na wekaqu, rawa ni na qai tovolei tale mada ga mai na nomuni talevoni, sega sara ni matata. Kevaka ena vakalailaitaki sobu tale toka mada ga na nomuni walesi, me rawa ni vukea na kena rogoci vinaka toka na nomuni taro. Ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Ni bula vinaka na marama na vulagi dokai na siga levu nikua. Au via cavuta na vakavinavinaka levu ena vuku ni porokaramu qaravi tiko ena yakavi daidai, ena vuku ni ulutaga bibi ni bula vakavuvale. Dua sara ga na noqu kerekere. Ke rawa ni levu na nomudou porokaramu ni caka vuli ena veikorokoro se na veivuvale me rawa ni walia na leqa qori. Baleta ni sega ni dua na leqa vou, sa dua na leqa makawa. Ia sa iwali levu ga meda tu vata na tamata vakabauta kei na tamata veiqaravi, meda tu ka walia na leqa eda sa dau sarava. Eda kakua ni vagaluya na leqa e dau tiko, dau levu na noda itovo vakaveiwekani vakavanua. Eda dau kaya, lai caka ga na yaqona sa na oti. Au kerea me sa vakamalumalumutaki na tikina oya, meda sa veivunauci sara ga vakadodonu ka muria yani na lawa. Kena levu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo, na gauna ni Vakekeli. Au na lesu ga vakalekaleka sara ni vakarau cava tiko na gauna oqo. Au kila ni sa tiko tale ga na talevoni ka rawa ni o na qai vakadeitaki ira tiko kina o keda me rawa ni vukea na nodra dau tasere ka wasea yani na veiulutaga bibi, sa i koya na veika me baleta na bula vakavuvale, vakabibi na kena dau laurai tiko qo ni toso tiko ga na iwiliwili se tubu cake tiko ga na iwiliwili ni veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Ka dina, na, na, io, kila ni wa mai, vakaraitaka tiko vei ira na marama, nodra sega ni vinakata tiko mera veitaratara na luvedra vata kei ira na tamadra. E ka dina taucoko, e sega ni dodonu me yaco ya. Ia, kevaka e mani sa yaco tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale, daru sega ni vinakata me yaco ya, e cava daru rai cakava kedaru vakataki kedaru? Me rawa ni daru muduka kina me kua ni mai yaco me veicoqacoqa na luvedaru vata kei tamana. Tamana, ko ka kina na digidigi sa toka vei kedaru. Qai so vei ira na marama era sa lai kere veivuke tale ga vei na so na vanua, era so era sa cabe na lotu, so era sa gole vei turaga ni koro. Ke sa kena gauna meda veitalanoa kina, meda sa veitauri liga vata me rawa ni da walia kina na leqa qo. Vuqa na gauna dau tukuni tiko ga vei ira na marama mera vosota, segai. Ke dua na marama sa lako mai tuba, e sa cavu ikalawa me kere veivuke mai tuba, kena ibalebale o koya vakataki koya loma ni vale, sa sega tale ni dua na ka ena rawa ni cakava, beta me rawa ni muduki kina. Ke sa lako mai tuba, o koya sa kerea na veivuke. Ia ke qai levu ga na gauna e so vei keda qai tukuna tiko, iko mo lesu tale mo lai vosota. Ia ke o sa tukuna me lesu tale me lai vosota, sa nodaru itavi tale ga cava daru rai cakava vei koya vakayaco ka tiko, vakayaco ka. Au sega ni vakabauta kevaka o rawa ni lai tukuna vei koya me vosota, qai o sega ni cakava dua na ka vei koya vakayaco ka. Vinaka vakalevu sara Lavinia, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni tukutuku qori. Sa dua na gaunisala vei kemuni tale ga na turaga ka ra dua vata mai na gauna ni Vakekeli ka ra vakayaco ka tiko. Se cava beka na vakanananu e tiko ena vuku ni veitukutuku kei na ulutaga e tasereki tiko yani qo, ka rawa ni lai vukea na vakasama kei na rai me nanumi o tina ko tiko qori vale, sotava tiko na veivakalolomataki. Ka dina, sa tiko tale ga na naba ni talevoni vei ira na marama ra lako curuma tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Kila ni sa tiko na dua na DV helpline. Kena naba na 1560. Au kila ni e sa cakacaka, keitou cakacaka veivolekati tiko kina kei iratou na tabana ni marama ni matanitu. E sa ra qiri tiko mai, sa ra vakayagataka tiko mai vakalevu ya na 1560 na naba ni talevoni. E sega ni saumi, o qiri yani kina ke o dua tiko na nomu vakatataro, se o gadreva me o vukei mai na veika o lako curuma, sa rawa ni o qiri mai na naba ni talevoni ya. Ia e tiko tale ga na neitou naba ni talevoni o keitou, 24 tale ga na aua, me vaka na 1560, rawa ni o na veitaratara tale ga mai kei na 3313300, kei na 9209470, kevaka e tiko na nomu vakatataro se dua na ka o via wasea ena vuku ni ka o lako curuma tiko na loma ni vuvale. Au na veivakauqeti tiko ga, ke sa lako curuma tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale, sa dodonu mo sa tekivu mo cavu ikalawa, mo vakayacora kina e dua na ka ni bera ni lai yaco sara me levu. Da qai raica tiko na kena revurevu vei ira na marama na gauna nikua, so sa ra vakayalia kina na nodra bula, so sa ra paralasi tiko na gauna nikua, so sa ra tini tale ga i vale ni veivesu, baleta ni ra sa sega ni, sa ra sinai, sa ra vakayaco ka tale. Koya eda na veinanumi tiko kina, vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo. Au na vakauqeti kemuni tiko. Ni o ni gole mai mo ni mai wasea na veika o ni lako curuma, na digidigi e nomuni. Toka sara toka ga vei kemuni, ia kua kina na nomuni bula marau, na nodra bula marau ira na gone. Toka sara toka ga e ligadaru. Vinaka vakalevu sara Lavinia, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni ulutaga oqo. Kau nuitaka ni na rawa ni na vukei kina na bula ni veivuvale, era na rogoca, era sarava tale tiko ga mai na ivakamacala, vakamacala tiko kina, ka rawa ni na vukea sara vakalevu na noda cavu ikalawa ena vuku ni draki ni bula eda donumaka. Kau kila ni vei kemuni tale na marama sa dodonu meda na wasea ga kina vanua ga e dodonu meda wasea kina. Ka dina, da wasea vua e dua eda vakabauta ni na rawa ni vukei keda. Au kila ni, ni na gole mai na vale ni volavola, e tukutuku e ka maroroi ena vale ni volavola. Vakavo kevaka daru sa gole ki na siteseni ni ovisa, se daru gole ki na vale ni veilewai, ia sa na qai rawa ni lai tukuni e so na tukutuku vuni. Koya, ia na kena veivakadonui ena tiko ga mai vei iko. Daru na mai veitalanoataka na nomu cavu ikalawa, keitou na qai vukei iko ga na vanua sa digitaka mo na vakayacora. Vinaka vakalevu sara, sa ulutaga ni veitalanoataki. Sa sega ni ulutaga me tabonaki. Ka dina. Au kila ni na tiko kina na nomu itukutuku ena noda gauna oqo vei ira na turaga, na kena dau, na nodra dau dabe era veitalanoa. De rawa ni wasei kina oqo, ka vaka kina vei keda tale na marama, na nomu ivakasala mai cava kina na gauna ni Vakekeli. Vinaka, vei kemuni na turaga ni vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo. Kila ni so vei ira na turaga dau sega vakadua ni tiko na nodra vakanananu ni na rawa ni na biubiu o ira na marama. Ena vuku ni veika ra lako curuma tiko, e so na qai gauna me ra sa biubiu kina na marama, sa ra qai lai veivutuni sa bera. Sa bera. Ia kevaka sega ni vinakata me biubiu na marama, rawa ni da veisautaka ga na noda bula. Loloma. Bula i vale, da lomani ira na watida. Ia vei kemuni tale ga na marama ni vakarorogo tiko mai, me vaka au sa kaya oti, na digidigi e nomuni. Kevaka o vinakata mo bula marau, ia mo cavu ikalawa oqo. Ira na gone era vakararavi tiko vei keda, na digidigi cava eda digitaka me rawa ni ra bula galala tale ga kina o ira na luveda. Vei keda na vakarorogo tiko mai, tiko ke tale ga kina na noda itavi. Dina. Kevaka eda raica ni yaco tiko, sa dodonu me da cavu ikalawa, me da vakayacora e dua na ka. Rawa ni da ripotitaka vei iratou na ovisa. E tiko kina na noda itavi taucoko. Me vaka ni cala vakalawa, veicoqacoqa tiko na noda lawa ni matanitu, sa rawa ni da ripotitaka. E dua ga rawa ni nanuma na wekana ke vakayacori tiko vei koya na itovo kaukauwa, sa rawa ni ripotitaka vei iratou na siteseni ni ovisa. Vinaka vakalevu sara, au na veivakadeitaki tale, kevaka na donu vinaka oya, 1560. 1560. Naba ni talevoni, rawa ni na veivakadeitaki kina, kevaka e tiko se laurai e dua ni vakayaco ka tiko ena loma ni vuvale se na veitikotiko, oya na naba ni talevoni rawarawa duadua, sega ni saumi, 1560. Mai cava kina na itakitaki vakamacawa mai na Fiji Women's Crisis Centre ena noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vakamacawa ka tarava ena macawa ka tu mai. Ni kalougata sara tiko. Ni sa moce mada.